ya ofisi ya Deputy Governor. Mantu jau twauga tukabwithia kuritira Meru ngugi, kwinja barabara iria Mheshimiwa arindikire augire nio ngugi tubatire kurita, that is the role that is there by the constitution, kwa antu betu healthcare, kwikira antu betu ruuji both rwa domestic use na kinya ruuji rwa agriculture. Na ndaria mantu ya agriculture, ni ati kagitene ka we've restored back confidence ya partners beyite, baria bakwenda turima mavokando, turima macadamia, turima kaawa, turima majani, turima miraa, turima ikwacie, turima marigu. Antu bau bonthe ni beyite nikenda baura into biu tukurima. Na ndiromba antu ba Meru, nontu kwi muntu uuire county government cieyawa only 15% ya mbeca cionthe cia Kenya, 85% itiawa kiri national government. Ni kiuria nkwenda uburia, tung'anirwe ni 15% iria county cieyawa, kana tuire kinya mbeca iria igutigwa kiri national government? Mbeca iu tuire? Tuire? Iburaibirwe kinya njuzi nkiromba His Excellency, ntuku iria twari Meru National Park. Asante. Ibwaibirwe nkiromba His Excellency, nkiromba munene wetu wa nthi atugwate njara ya Meru, nontu tuuta two and a half precious time cia Meru, iria tubatire kwithira tugiaka mabarabara, tugiaka macibitari, tugiaka mathoko yetu, kuthomethia ana and so many other things. Tutete igiita riu tukirira, tukiiba swaibu ta uria Ngavana Kiraitu, former governor, akuuga, na ndeera munene atugwate njara, na ngugi imwe iria president wetu atutethetie turi Ameru, ni ndamuuririe atuyukirie Meru Level 5 Hospital, atwitithirie level 6, nikenda tuminenkanira kiri national government mbeca iria tutumaira almost a billion ku facilitate na ku fund both ariti ngugi, medical equipment, na ndawa cia Meru, Teaching and Referral Hospital, twitumire ku upgrade cibitari iu ingi cietu, nikenda ciitia iria cii level 4 ciitia level 5, level 3 ciitia level 4, na twa antu betu good healthcare. Na president ambira ngavana nkabwithia untu buu. Njuzi, the day before yesterday, turari na waziri wa Ministry of Defence, Mheshimiwa Soipan Tuya, twitite kumwira Ministry of Defence nontu niyo igutwakira block iu ikwendekana nikenda cibitari iyukua ni national government, na kinya mantu ya kuuria wanajeshi baria bakeya utukariria Northern Grazing Zone, atwira officers ni meyite a very soon, na mantu ja antu betu yatimenya kuumbikana tutina ngwataniro na national government. Ni ima kana ni urongo? Ni ima kana ni urongo? Ibwauririe nkiuria president wetu, Meru National Park, ira njou iria ikuria miunda yetu, ikoora antu, ikaria ming'au, ikathukia into bietu, ndamuromba Meru National Park, o ya ura Narok na Kajiado, bakuenjoy itharimo na into resources ira cieyanacia na kwithira twina Meru, twina National Park, kinya twe turi Ameru, tu enjoy those blessings cia kwithira twina Meru National Park in Meru. Ndamwira, na atwe Meru National Park, nikenda revenue ira batwe tuku raise, own source revenue ya Meru, ya boosted. Niu nontu ndamwira, atwe rutha kinya tu twambiririe ukama njou ira. Into bira bikuuma kiri Meru National Park, teka tibio tukuromba? Kana ni atia lui? Mbeca iria ikuretwa ni tourists, antu baria bakwija kwona nyumo cietu, nikuo gukama ndauaira nikenda tuumba gukiria own source revenue, twinja barabara, tuthomethia ana betu, tu boost healthcare, twandika aana betu baria bati na ngui na mantu jangi ta jau. Ibukwenda twewa Meru National Park ithire iri a county? Ibukwenda? Ibaana bakwenda yogiri njara. Kwou ti ninka nkuua tukame njou? Kinya we nobu ukuua? Ndauga tukame njou, ti literally tukame njou, njou itikamika. Ni bira bikuumania na njou, na giraffe, na buffalo, nibio nkuugira. Ti sawasawa lui? Nendi ndirenda uburomba gintu kimwe. Ndirenda uburomba gintu kimwe, antu betu. Barabara ira tukuua twinje, especially barabara ira ikwinjwa ni national government, barabara cia Mau Mau, itiinjwa ni Mutuma ta ngavana. Na 15 percent ya mbeca ira ciumaa kiri exchequer cia national government, ititwana turi Amiru. I lazima twite kiri ura wina rucio rwa guita nyama atwongele 85 ira eti, nikenda tureta Miru. Kana ka bukwenda tutoceka na bira twi nabio lui? Ende tika mbibirue bukienda kuringira mukuru uu rindi kiri kelele, na abu aria nteto cia mukuru uu, cia mukuru ura wina rucio. Ii? Ka tukareana na muntu wina nyama bwi na abu Amiru turi ambi? Ka bukwenda tukua ni mpara? Ti turia bibi iyo thaa ii? Tuire barabara, tuire rui, tumurombe atucenjerie healthcare, tumurombe atwakire manyumba, tumurombe atwakire mathoko. Ibana bakuua tuire mathoko jaria jatina ara Nairobi. Ibana bakuua tuire mbeca cia kuempower ekuru na vijana, ibawitikiria? Tuire kiri mukuru o ura? Kana ni atia bukwenda? Na bukimenya nthi iria ingi, baria batwira utwira twi ba mulima jumwe, uti mulima jwithaira jurio. Mulima turingaa kura kirima kiaitia baatu twakunikilwa. Thaa ii Mwathani atwibiritue kiao. Kwatuika mukuru una akweba side iu ingi akeeja Miru. Ka bukwenda inya bwi kurita twaga into bitu kwona? Tikaba twabiona ri biio? Kana ni atia bukuua babui? Nkea kuibua, nkea kuibua ringi Mumiru akiringa kelele twerwa mantu a mukurura. Nontu nwe wina nyama e Miru. Nwe wina rui rwa Miru. Nwe wina twanya twana baria bathomi ithomo binene biria ntiumba kwandikana, bia ma doctors na ma professors, tukienda kuromba kanya ka CS, nowe utwa. Ka PS, nwe utwa. Ka ambassador, nwe utwa. Parastatal CEOs, nwe utwa. Endei na nkaburitira twanya tuu bwambiriria kuringa kelele. Kwi nao gwitwe ndi natuo. Miru yuyu riariti ngwiti. Tanga tubuuta baria baikuo twandika na bau bangi twanya nona ara twethetie atia? Nona ara turi twenda kukarirua region ii ikuthirua ni banditry, amba bara ba ng'ombe. Nowe tukuromba wanajeshi, twamuromba askari. Indi bwika bwindi, Amiru, Amiru ka kwindi turiti batwi? Amiru ti antu babaume? Tukirei ki nyumo ikuthoe tiringaa kelele. Simba yetere kugwata kanyamu yomba kwamba? Tikekire ekawata? Amiru mamilei tuwate, irou uri akui tumamile tuwate. Mwirou uri akui nawe, irou uri akui nawe, ngenda mpale nyunyaro akemba. Reka bara bakumatuka bamatuke, batu twitei pole pole, twone bira tukwona, na inkumenya Mwathani natwete favor na thirikari, baturetere maendeleo 2027. Mwathani nwe ukaamua ni atia mantu jakethia atia, ni atia mantu jageeta. Ukuma mbuthine, kethira ukaukuma mbuthine kuringa kura, ka kwi ukwona nu ukuringira? Lakini nkuburomba bumuringire mukuru uyu, nontu nwe twi nwe thaa ii na nwe umpa maendeleo. Muringirei rui, ringei rui. Asante, Mwathani abutharime. Congratulations wakili, na Mungu ako pamoja nanyi. Amiru nibwitite kwona nteto ii njaru Miru iji. Igiita ria Mwathani ria kutharimwa turi Amiru ni rirakinyire. Tegeni matu, kulei metho, ukiria bionthe bira wi nabio, wone uria Mwathani aite kubwithia ndene Miru, na Mwathani abutharime. Ni bwea? Emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. The, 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 the emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Thank you very much. Asante sana gavana. Uti mantu jwa rwari rungi. Ibo maathiri ka twambe turombithue.